Aigo, alikiman anga lukuman fu Media. Tide 23 dei fu 11 mun fu baka yali, u go a ini a nyunsu fu Aigo anga Aigo. Mi kan bigin taigi u taki anga Aigo, bika u o taki abaa Matawai, 20 dei fu 11 mun fu baka yali, 2023, alikiman fu Wi Lutu Media. Ala sama yee, i si video, ma ai go doo ete bika a á kaba ete. Tide meke dii dei di a doti booko kai kii omen sama na a se fu Matawai, na wan peesi pe den be e booko gowtu. A ini san e paati anga san sama seefi go si anga san sama seefi si paati, den fende 14 sama di den sabi di den fowtow e paati na social media, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Den taa baala fu wi di u anga den e du a seefi wooko na a se fu Faansi se dise, meke a moiti fu go sabi go moo faawe tu a ini san e pasa. Di a sani pasa so kaba, den Faansi yeepiman meke moiti fu tyai wan ana fu go yeepi den baala fu Saanan anga gaan nowtu di den de a ini ya so. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Enke fa u be taigi u, ai go doo tuu. Bika den taigi den taki a be abi 20 go a ini 30 sama di be e wooko na pe a doti kai kii den sama na a dei de, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Di den Faansi yeepiman go anga den masini fu den na a peesi pe a doti be kai kii den sama, di den seefi go luku, di den go wooko na a peesi, den fende tuu taki dede sikin de na a ondoo doti ete, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Ma den seefi no man poi fu go wooko na a peesi fu puu den sikin kon fu den sabi sama na den, bika a peesi no de so bun fu den seefi mu man wooko. Den e feele ete, kande den o wooko na a peesi fu a sani kai ete, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Na a nyunsu de u be abi fu tyai kon gi wi. Wi si taki a ná wan bun nyunsu. Ne meke wi e kee pina anga tyali anga ala den famii di lasi wan lobiwan fu den a ini a sani na ape, di á yee san fu den famii ete. Kaakiti, u oli taanga, meke wi join wi seefi a ini den taanga momenti ya. U pasa wan bun switi dei go moo faawe, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Gaantangi fu wi.